Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpung niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mlam lơ 16 blan tơjuh thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng, mông anai kâo kiăng pơhiăp brơi kơ tơlơi pơhiăp kơ kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn hăng tơlơi truh phrâo ră anai kơ mơmă. Laih anŭn ƀing čơđai hlak, laih pơdjai tơdruă kơ ƀing ñu, yua kơ ñu tơpai, laih anŭn djŭp hăp. Rơkâo ƀing ta krăp mơ̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kơplah klâo hrơi rơgao kâo mơmă laih tơlơi phrâo hiam, ƀiădah anŭn kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi hiăp kơ samơ̆ ƀiădah anŭn kâo ƀu hmâo mông. Samơ̆ mông anai, ƀiădah mlam mơ̆t anai kâo kiăng pơdŏng brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng thâo krăn. Laih phung djuai ania kơ ƀing ta mlŭk, laih anŭn kiăng pơdjai tơdruă, yua kơ hăng tơpai hŏt. Tui anŭn kiaŏ tui hăng ƀing công an polis, laih anŭn gah huyện Chư Prông, wơ̆t hăng gah huyện Chư Sê, ñu hmâo čih brơi kơ ƀing ta tơlơi Yuan reh, mông anai kâo kiăng đŏk brơi kơ ƀing ta hăng tơlơi Yuan. Như lệ, tối ngày 14 tháng 7 năm 2022, do mâu thuẫn trong lúc ngồi ăn nhậu, Siu Thăng sinh năm 2003 và trú tại làng Quái, xã Ia Blang, huyện Chư Sê, đã dùng dao đâm bạn nhậu và khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu. Cơ quan công an hiện đang điều tra làm rõ vụ án mạng xảy ra tại làng Quái, xã Ia Blang, huyện Chư Sê. Thông tin ban đầu, khoảng 19 giờ 30 phút ngày 14 tháng 7 năm 2022, Siu Thăng và Siu Lát sinh năm 1997 và Siu Thanh sinh năm 2001 và một số thanh niên và cùng làng ngồi uống rượu tại nhà ông Siu Hơ, tại làng Quái, và làng này giữa Siu Lát và Siu Thanh đã xảy ra mâu thuẫn. Cả hai ra trước sân nhà đánh nhau và thấy vậy, một người ra cản nhưng Siu Lát vẫn tiếp tục dùng tay, chân đấm đá và Siu Thăng nói: "Anh nói đi, sợ gì nó", và bị Siu Lát dùng tay chân và đánh nhiều cái vào người. Siu Thăng chạy vào nhà, lấy một con dao Thái Lan giấu vào túi quần, sau vào bên trái và đi ra. Thấy Siu Lát vẫn đánh nhau với Siu Thanh, Siu Thăng đến ngăn cản thì bị Siu Lát dùng tay đánh nhiều cái vào người, bị đánh và Siu Thăng rút con dao đâm túi quần vào, đâm hai nhát vào người Siu Lát, một nhát vào phần bụng và Siu Lát, và sau đó Siu Lát được người dân đưa cấp cứu, nhưng do vết thương sâu mất nhiều máu nên nạn nhân đã tử vong trên đường đi bệnh viện, và công an huyện Chư Sê tiến hành tuyên truyền vận động đối Siu Thăng ra đầu thú vào ngày đêm và đối tượng đến công an xã Ia Blang và trình diện và khai nhận tội và hành vi giết người vì uống rượu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi mlŭk mgu kơ phung djuai ania kơ ƀing ta yua kơ tơpai hŏt. Laih anŭn hmâo pơdjai tơdruă, laih anŭn yua kơ kơtang tơlơi tơpai hŏt, laih anŭn ba nao tơlơi tip mlŭk mgu, laih anŭn kiăng pơdjai tơdruă hăng tui anŭn mơ̆n. Tui ta ƀuh hăng tơlơi tip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta ƀu thâo phrâo met wa ayŏng adơi. Ta dŏ lăm tơlơi kơnăm mơ̆t, ƀiădah ta yua tơpai, yua beer, laih anŭn kiăng pơtaih pơkoh, kiăng ngă tơdruă, laih anŭn pơdjai tơdruă, ta dŏ tip ƀơi lŏn tơnah anai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, hăng tơlơi tip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta abih bang ră anai. Lu tơlơi kơƀah kơmlư, laih lu tơlơi tơmuăn, wơ̆t hăng lu tơlơi mlŭk mgu dŏ tip amăng tơlơi kơnăm mơ̆t, samơ̆ hiư̆m pă ta ƀu thâo nao tơlơi rơđah met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n, yua hơget ta đaŏ kơ Ơi Adai ƀing Yuan klin ñu ƀu brơi kơ ƀing ta. Mông anai ñu mă brơi kơ tơdruă ƀing ta, ñum pai djŭp hăt, kiăng pơtaih brơi tơdruă kơ ƀing ta, pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Laih anŭn ñu mă brơi kơ ƀing ta pơ sang krư̆. Laih anŭn pô djai dih ñu djai laih, samơ̆ pô ngă soh anŭn ñu či mă krư̆. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta abih ƀuh hăng tơlơi tip kơ phung Yuan klin, ñu brơi kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ñu pơkra brơi ia pai, samơ̆ ñu kiăng brơi ta mơñum, ñu kra brơi ta hŏt, ñu kiăng brơi ta djŭp. Laih anŭn ta hao hŏt, ta tơña git jâo ta ƀu brơi, ta taih pơdjai, ta hao tơpai, ta mơñum, laih anŭn ta măt, laih anŭn ta pơtŏh Jrai, laih anŭn pơtaih tơdruă, laih anŭn mă thŏng đao, laih pơklŏ tơdruă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng tơlơi anai, ta rơngot biă mă. Phung djuai ania kơ ƀing ta, yua hơget ta ƀu nao amăng tơlơi jơlan ta hơkrŭ, laih anŭn kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua kơ ta pô. Hơdip ană bă ta hăng tơlơi kơnăm ƀơ̆ng huă, laih sa hrơi tơnap, laih hmâo tơlơi rơđah, hmâo tơlơi hrăm hră, hmâo tơlơi kơhnâo, laih git gai kơ ta pô, tơlơi pơhiăp kơ ta pô. Lŏn čar ta dŏ lăm kơ tơngan Yuan klin, samơ̆ hiư̆m pă ƀing ta ƀu thâo hluh lĕ met wa ayŏng adơi. Mông anai, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀô̆ eng. Ƀuh laih anŭn tơlơi tip kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, kơnơ̆ng pơdjai tơdruă, laih ngă sat tơdruă, laih anŭn kiăng pơrơngiă hĭ tơlơi tip kơ ƀing ta, anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Tui ƀuh anai, ơ met wa ayŏng adơi, ta rơngot biă mă. Hăng ta jing hlŭn mơnă kơ phung Yuan klin Yuan rŏh, laih anŭn ñu pioh lĕ ƀing ta amăng kơnăm mơ̆t, samơ̆ tơdah đa lĕ ĕp hơduah hăng tơlơi rơngai tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn hơduah hăng tơlơi rơngai hăng tơlơi anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng ƀing mlŭk mơñum pai lĕ djŭp hŏt lĕ, ƀiădah dŏ lăm čar tơm ngư ñu hil kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n tơl mông truh ră anai ƀing ñu thâo met wa ayŏng adơi. Leh pơdjai tơdruă kơ ƀing ñu. Ih ƀuh ƀăng video kâo pơr ră anai hmâo leh tum video leh met wa ayŏng adơi. Klâo pă video leh hmâo pơdjai mơnuih. Yua kơ pai hŏt. Yua kơ leh anŭn măt pai ƀu huĭ kơ tơdruă. Hrup anŭn ta ƀuh hăng tơlơi ta rơngot biă mă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai kâo kiăng pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Glŏm lui čeh tơpai wĕ, đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai. Glŏm lui hŏt wĕ, đuaĭ glaĭ kơ Ơi Adai. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Tơdah ta hmâo tơlơi pơjơ̆ pơsao, ta mông ta tơngao, ta dŏ sŭ tơña, ta thâo khăp tơdruă, ta thâo krăn tơlơi djơ̆ hăng tơlơi sat. Leh hrup anŭn mơ̆n, ta đaŏ kơ Ơi Adai ta hmâo soh met wa ayŏng adơi. Ta đaŏ kơ Ơi Adai jing tơlơi hiam klă. Ƀiădah anŭn ƀing kơnuk kơna Yuan klin đôč kiăng pơrăm hĭ tơlơi tĭp kơ ƀing ta. Ƀing kơnuk kơna Yuan klin đôč kiăng pơniă hĭ tơlơi hiam klă kơ ƀing ta. Tơ kơnơ̆ng anŭn ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n mông anai. Ta dŏ tĭp, ƀiădah 18 thŭn, 20 thŭn, ta nao pơdjai hĭ tơdruă kơ ƀing ta, yua kơ mông tơpai hŏt. Hrup anŭn ta rơngot biă mă met wa ayŏng adơi. Hiư̆m pă ƀing ih ƀuh lĕ. Tơ kâo đaŏ kơ Ơi Adai kâo hmâo soh met wa ayŏng adơi. Kâo kiăng ngă anŏ hiam, kâo kiăng ngă anŏ klă, kâo kiăng ngă anŏ djơ̆, samơ̆ huĭ yua kơ ƀu đăm eng, yua hăng tơlơi tĭp kơ kâo dŏ lăm tơnah ră anai. Yua kơ čong mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, yua kơ hră Ơi Adai ñu pơčih leh, mơ̆ng Adam leh truh Kain pơdjai ană, Kain dua ñu Abel. Hrup anŭn mơ̆n pơdjai tơ tơyŏng ñu. Samơ̆ pơ kơ ta ră anai hrup anŭn met wa ayŏng adơi. Tơdah ta thâo hluh, Ơi Adai jing phŭn tơlơi tĭp kơ ƀing ta. Tơdah ta anăm kiaŏ tui Ơi Adai. Brơi ƀing ta rơbat tui Ơi Adai. Glŏm lui čeh tơpai kơ ƀing ta. Glŏm lui hŏt djŭp kơ ƀing ta. Glŏm lui abih bang hăng tơlơi tĭp ƀai sar ƀuai. Leh anŭn rơbat hăng Ơi Adai. Anŭn tơlơi hiam klă kơ ƀing ta ră anai. Hrup anŭn mơ̆n, tui ta ƀuh ră anai. Rơngot hlơi lĕ met wa ayŏng adơi tơdah ta pơdjai hĭ gơyut ta, pơdjai hĭ gơyâo ta. Anŭn kơ hăng hlơi dơ̆ng kơdih ta mơñum pai dơ̆ng. Hăng hlơi dơ̆ng kơdih ta djŭp hŏt dơ̆ng. Hăng hlơi dơ̆ng kơdih ta hiam pĭt dơ̆ng. Bơ pô gơyut ta pơdjai mơ̆n. Bơ lĕ ta dơ̆ng mơnao sang krư̆ mơ̆n. Sang anŏ ta tơnap yua dơ̆ng, tuh tia dơ̆ng. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀing. Mông anai, brơi ƀing ta thâo pơhrăm glaĭ, leh anŭn pơmĭn glaĭ, hăng tơlơi tĭp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Anăm ƀing ta kiaŏ tui tơlơi kơtang, năng kiaŏ tui tơlơi kơnơ̆ng, leh pơdjai tơdruă ôh. Yua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta dŏ tĭp ră anai, ta hmâo tơlơi phiăn kơnuk kơna, wơ̆t ta tơlơi hmâo tơlơi phiăn Ơi Adai. Ta kiăng ta ngă bruă djơ̆, bruă hiam, bruă klă, leh anŭn kiăng thâo krăn sŭ kơnăl. Leh anŭn tơdah ta pơjơ̆ ta mă anŏ tơlơi djơ̆ kơ găl anŭn ta pioh lăm tơlơi tĭp kơ ƀing ta. Anăm ôh ƀing ta mă anŏ ƀu djơ̆ tŏ ta kiăng pơdjai arăng, ta mă anŏ ƀu hiam ta kiăng pơdjai arăng, ta kiăng pơluč tơlơi tĭp arăng. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Hăng abih bang tơlơi tĭp kơ ƀing ta ră anai, kiăng thâo sŭ ču kơnăl, kiăng thâo đĭ ai tui tơlơi tĭp ƀing ta nao pơ anăp. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ih hmâo ƀuh leh tơlơi tĭp kơ ƀing ta, kiăng đĭ ai tui mă bruă nao pơ anăp adih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, brơi ƀing ta biă nao tơlơi rơđah, biă nao tơlơi bơngač, tơlơi pơmĭn hiam, tơlơi pơmĭn klă, leh tơlơi pơmĭn djơ̆, samơ̆ biă dah hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Yua ta ƀu hmâo prăk, samơ̆ ta hmâo kơ Ơi Adai. Yua ta ƀu hmâo kăk, yua ta ƀu hmâo prăk mah, ta ƀu hmâo sang dŏ, hmâo anih hmâo hla đŏng, samơ̆ ta hmâo hăng tơlơi yom pơphan, thâo tơlơi pơmĭn kơ Ơi Adai ñu brơi kơ ƀing ta, anŭn tơlơi yom hiăp kơ abih bang ƀing ta. Samơ̆ ta rin, ta thâo khăp, thâo pap, ta rin, ta thâo khăp kơ abih bang tơlơi tĭp kơ ƀing ta, wơ̆t tơlơi tĭp phung djuai ania kơ ƀing ta, anŭn tơlơi yom pơphan. Tơdah ta pơdrŏng, ta ƀu thâo khăp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ta ƀu thâo krŭp čong phung djuai ania kơ ƀing ta, hiư̆m pă tơlơi tĭp kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀing. Mông anai hăng tơlơi anŭn, kâo kiăng brơi ƀing ta thâo răng, thâo khăp, nao bruă pơ anăp adih. Rơbat bĕ hăng tơlơi hiam klă kơ Ơi Adai. Rơbat bĕ hăng tơlơi djơ̆ hiam klă abih bang bruă pơ anăp adih kiăng thâo krăn. Leh anŭn sŭ kơnăl, leh anŭn tơlơi khăp đaŏ kơ Ơi Adai, leh glŏm lui bĕ čeh pai. Biă dah anŭn tơlơi hel net brơi ƀing ta, leh mă bruă bĕ tơlơi hiam klă anŭn Ơi Adai ñu kiăng. Sa hrơi tơdơi, brư̆ thŭn brư̆, Ơi Adai či pơplih tơlơi tĭp kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Kiăng thâo krăn, hlơi Ơi Adai kơ ƀing ta, leh hlơi kơ ta pô. Ơ met wa ayŏng adơi. Ta sa čô ană mơnuih, ta khŏm sŭ, ču kơnăl. Leh hrăm dŏp pơhră lu biă djŏp anih anŏk. Leh anŭn, tơlơi pơhiăp wơ̆t tơlơi ngă, ta ruah, tơdah ta ngă soh pô lĕ ta thâo rơkâo tơlơi pap mơñai. Ƀu djơ̆ ôh, ta ngă ƀu djơ̆, lĕ djơ̆ mơ̆. Leh anŭn arăng ngă djơ̆, leh ta lĕ ƀu djơ̆, ơ met wa ayŏng adơi pap drap đơi. Ta hăng akŏ glô kơ ƀing ta hmâo leh, leh tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta hmâo leh. Tơdah ta soh ta khŏm rơkâo tơlơi pap mơñai. Tơdah kơ abih bang bruă ră anai, tui hăng anŭn leh anŭn ta hmâo hrăm kơ abih bang tơlơi tĭp ta tŭ tĭp ƀơi lŏn tơnah. Tơdah hăng tơlơi ƀu djơ̆ glaĭ, ta khŏm rơkâo tơlơi pap mơñai. Anŭn tơlơi hiam klă kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng hrăm. Mông anai hrup anŭn met wa ayŏng adơi, brơi ƀing ta glŏm čeh tơpai, leh anŭn anăm mă bruă hăng tơlơi kơnơ̆ng hăng ia pai leh pơdjai tơdruă met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi anŭn Ơi Adai ñu yap kơ ƀing ta ča sa čô pơdjai mơnuih, leh kơ abih bang tơlơi tĭp kơ ƀing ta ƀu djơ̆ hăng tơlơi pơhiăp anŭn Ơi Adai ñu kiăng ôh. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, leh anŭn hloh hloh kâo pơjưh leh kâo hơ̆k mơak, amăng tlam anai, leh anŭn ih hmâo lăng, leh hăng tơlơi pơhiăp kơ kâo brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Anăm ngă ôh, tui hăng tơlơi anai, leh anŭn răm rai tơlơi tĭp git gơyâo kơ ta pô, leh wơ̆t kơ ta pô mơ̆ng ƀing met wa ayŏng adơi. Hơ̆k mơak amăng tlam anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng bơni lu.